Marisa de u silah de ajat ta damar. Badal kan ishil Bible, u ishil Quran, u ishil salam. Lana Bible ma Quran gad ikalam bi salam. Italga Muslimin bigul salam. Junubin Bible bigul peace. U kala Bible, u kala Quran, u shal whisky u silah. U asa de damar dola bitau, dola kulu fi yad ta UN, indu bas two highway, highway bita Bor, u highway bita Bahr el Ghazal. Min Juba le Bor, min Juba le Bahr el Ghazal. Ma fi tani. Dola bita sukruji de yo, dola bita sukruji de yo gad gulu gal ita, abuk bigul lek ya zol ita, lo ita der tizawaj mara, ma tishara Marisa, lana Marisa de bi karab betek. Marisa de bi karab betek. Asa Marisa karab bet ta Salva Kiir. Marisa karab bet ta Salva Kiir, karab Junub Sudan, ma Junub de betu. Marisa karab bet. Yom da de, you see Salva Kiir will issue a decree. Decree sakran le zol, zol mat 5 sana al fat. Gal zol mashi Kenya ashan yamal salam. De munu yanga kan lo zede, de munu gad amal aja zede? Lo ma zol sakran. Lo ma zol sakran, yo gad amal aja zede. Zol mat 5 sana. Somebody that passed away 5 years ago. And then they announce his name that he's going to do some bullshit meeting in Nairobi. Hey? De dola ta sakranin. Kan shuf nas sakranin fi biyut bitam, lo fi salam fi biyut bitam. Ai zol gad ishara Marisa ze Salva Kiir de fi bet bitau. Personal life. Bet dak barjal. Nuswan tabanin fi yeden tam. Uman gad biduk fi nuswan, uman gad yamal shunu fi nuswan. Binum riya bitau afin, bigum riya bitau afin, ma bi amam, yala yasaru bi guwa ashan amam. De munu ma barif gisa ta Marisa fi Junub Sudan? Ai zol gad gul le jana bitau ma tishara Marisa, lana Marisa batal. Lakin lo de father zai lo bikun shara zai Salva Kiir, yala dola, yala, why do you think sharamit bihib Salva Kiir? Sharamit de nas Akwany Wol bihib Salva Kiir le? Hada kalam Marisa de. Lana de bet ta foda. Ai zol gobran ga gobra, ita bi dakal kede le, ita ya Akwany Wol jai min Canada. Ita bi dakal fi J1 kede, bikun indek talata horas. Khamsa horas. Gad sugu ita bi dababa. Lo darabu ita zatu bi alaju ita. Lo darabu ita, bi alaju ita. Lakin yal sukarin, yal bita Denka, al gaid fi Juba masakin de, gad mut fi kushuk mustashfa. Gad mut fi kushuk mustashfa, ma fi guruj bita ilaj. Sharamit indu ilaj fi hukuma ta Salva Kiir, hukuma ta Marisa. U yal ma indu ilaj. That's why ita bi shuf le rebel ketir, rebel ketir zai nas Pagan Amum de, bigulu le Pagan Amum ai, utu bamshi Juba miten, u ya beji tawal, ana bamshi Juba bi silah, ana bi shakal. Kalas u ya ita ma Pagan Amum utu bidarab silah miten? De awamat bas, de irabat. Ashan Salva Kiir yamal deal bitau uman. Ita bamshi Juba kede amalu Secretary General de, khilal shar wahid Pagan bikun ganiyan tani. Lana ita bi sirak fi hukuma ta Marisa, u ma fi zol bi sal ita. Lana nas gad sirak nas sakran, rais sakran. Dola gad siraku rais sakran. Ila nas bigum saba kede de galu Nhial Deng Nhial rasulu ashan imshi dain guruj fi Dubai. Junub indu ya kwana, Junub bawala oil, oil ta Paloch brau bas, bara min oil tani da de. Bara min zira, bara min ajat de kulu da de. Junub ma dair guruj min zol tani. Junub ma dair guruj min zol tani. Junub ma mumkin dain guruj min dola tani. Lana adad bitana basit, u indana resource ketir. Lakin dola bita sirga ajat ma bikun ketir. Ata ajat bikun ketir lo gasamu bi adala. Lakin ashan zol gad ishil brau de, zol gad ishil brau de, ma bikun ketir. Lana lo Nhial Deng Nhial shal 20,000 million USD. Mana Garang de ben biya usum shunu? Bigulu shunu? Bigulu shunu ya? Thiik Mayar. Lo Nhial Deng Nhial al ja min mahal tani ma family bita Salva Kiir shal 20 million. Mana Thiik Mayar bishil kam? Bishil 100 million. Ila Adut bishil kam, al indu father bitau asili? Mana bishil 200 million. Ila Ayendit al indu mara, al indu rajil al gad num mau de, bishil kam? Mana bishil 1 billion. 1 billion de balgau min wen? Ila ya denu. Ila ya denu. This is what happening. Dola bita sukrujin. Dola bita nas sakranin. Nisa tabanin fi Melut hini, fi Renk hini, everywhere. Mustashfa ma fi, akil ma fi, saddamu nas bas be shugul gabila. Galu Malakal de bita, asa Denga, fi Denga fi Malakal, nadu samu Central Upper Nile. For how many years? Min wikit ta Chol Thon. Le wikit ta Tor Monybuny. Le wikit bita Abudhok. Le wikit bita Ukuch. Le wikit bita Koang Chuol. Koang Chuol an le. Le wikit ta dola al asa de. Fi mustashfa Malakal? Mustashfa al fi bita UN. Mustashfa al fi de bita UN. Lo nadu Central, lo nadu Malakal de bita Shuluk, lo nadu bita Denga, ma bi geir. Lana dola gad akam be marisa. Lakin uman gad shakal hina bas. Uman gad shakal Malakal de batai, Malakal de batai, Salva Kiir gad tau jua, Mister Aguero chaka tumnim. Ai, Mister Aguero chaka tumnim, bas da gad, Malakal de batai, Malakal fadi uman gad shakal fiu. Zol gad fi gaba, gaba zatu, fi gaba ta Shuluk de, asan. Asan min zol gad Malakal. Zol gad min gaba ta Denga balga aywan hinak, balga jadada wadi hinak, balga ai haja hinak, aja Rabbuna jabu. Fi kudra bigum barau, fi gaba bita fi Denga u Shuluk. Fi bamia bigum barau, weka. You know? Lakin fi Malakal de, ma fi haja bigum barau. Yala saddamu bas, Malakal pan e Jieng, Malakal pan e Shuluk, katal talata Shuluk, katal wata Denga. Wa Salva Kiir gad tau jua, Mister Aguero chaka tumnim. Gad akul guruj bas, guruj bita al Nil zatu, guruj bita nas del zatu. You know? That's why nas bigul gal, asa gal fi election nas mashin fiu. Salva Kiir ayan. Salva Kiir gad fi kursi for 21 years. Fi 21 years de, de shunu al fadal ma amalu de? De yatu kasara Salva Kiir ma amalu within 21 years de, ashan salam lo kursi de, to continue killing people? Salva Kiir bigul lena shunu, gal u mashi amal shunu au ma amal shunu fi 21 years de, al u der amalu de? Kaman Salva Kiir mashi wigif ma munu fi election? Riek Machar gad fi sijin. Nas Pagan Amum taradu bara. De munu al mashi election ma Salva Kiir? Lo nas ma sajmanin, ma fi election asasan. Yau zol bita shunu, mabar, mudir bita election ja bara da Denka wa tani muskin ya Doctor munu. Gal ya ma fi budget, ma fi hukuma, ma maruf election de bi amalu kef, wa ma fi budget, wa ma fi haja nazamu. Salva Kiir ma dair election asasan. Salva Kiir already galu, ashan Junubin ma faham. U gal saharin del bimut awal gabli. U baad kede namut. Saharin de munu? Ma de Junubin kulu yau saharin. You know? Ita shuf hukuma belid kef. Hukuma belid, ashan tarif damara ta Salva Kiir kef. Lo zol gal fi Juba, bas zol gal fi Juba, aw zol al gaid fi Kenya, u gal Salva Kiir bul fi jisim bitau. Junubi bas, muskin ma indu ai haja, gal Salva Kiir bul fi jisim bitau. Yala hukuma ta Juba bejib ka 40 million ashan ifariju muskin de fi Nairobi. Just imagine. Zol sajman fi Nairobi, zol muskin, Junubi ma indu ai haja, bas be kalam haja gal bas Salva Kiir bul fi jisim bitau, yau bamshi ifariju be guruj ketir de, bamshi biu siyasin ta Kenya awal. Ashan haja de ma izar. Bebiu siyasin ta Kenya awal. Yala siyasin ta Kenya bebiu folis. Yala folis bebiu gang fi shara. Yala bebiu nas kutar ashan ifariju muskin. Muskin ma indu haja, Junubi bas, ashan gal Salva Kiir bul fi jisim bitau. Yala bas muskin de, by the time uman masak muskin de, de uman wader 100 million, 100 million. 100 million ashan ijibu zol le bas yaktulu fi Juba. Ya akwana, fi muk ini? Fi muk ini? Ita befarij muskin. Muskin be kalam galu ze de, de guruj ketir de, guruj de ma kan 100 million de kan be amul mustashfa fi Afadangan de. Kan be amul mustashfa ta nusuan fi Afadangan de. Ita befarij zol useless, zol taban be guruj ze de. U Junubin bigul gal shetima de ma biktul zol. Lo shetima ma biktul zol, le ifariju zol be guruj ze de? Lo shetima ma biktul zol. Junubin bigul shetima ma biktul zol. Lo shetima ma biktul zol, le ifariju muwatin Junubi bas gaid kalam fi hurriya bitau? De freedom of speech. Gaid kalam fi haja de, gal lo gal bas gal walai ya Salva Kiir acï baai rac. Kalas, jib 100 million dollar. Ai, Akol Koor ai, jibu zol le nigu bu bloas. Yala Akol Koor bamshi ifariju zol fi Dubai. Dubai de kam tayarat, tayarat? De kam ticket de gatau fi male ashan ifariju muskin bas? Muskin ma indu ai haja. Be kalamu gal bas Salva Kiir acï baai rac. Yala baden, this the way, de ya hukuma ta sakranin. De ya shukul ta hukuma ta sakranin. That's what they do. Useless government. This is the definition of useless government. Useless government bishil guruj ketir ze de, guruj de kan be amulu haja kwes le yal. Ifariju zol muskin bas, zol sakran bas, kan gaid kalam mal America fi Dubai. Biga sakran bas, u gal kalas, biga tagayan, Junubi biga tagayan fi Dubai na, gal Salva Kiir zatu acï baai rac. Kalas, Salva Kiir acï baai rac de, kalas. Resalu Akol Koor. Akol Koor de kam ticket? Akol Koor mashi ma 30 nafar. De kam ticket bita tayarat? De kam airline bishil lahadi Dubai da de? By the time umon masaku katalu walad de fi Dubai wala jabu fi Nairobi ashan yaktalu, ticket, ticket sakit, ticket ta walad de, wa akil ta walad de le min Dubai le Junub Sudan. De gurush ze da kan bi amalu matar fi Warrap, matar ta Salva Kiir, matar jadid. Wa nas lisa gaid kalam. Ita buktul umon de, wa nas, ita intaha min gurush ta dawla. Wa nas lisa gaid kalam. Wa nas lisa gaid shitim. Wa nas ma biskut. The more you kill them, the more they talk. The more you kill them, the more they talk. In the end, ita bimshi bara. De ma mumkin, de hukuma ta marisa. Hukuma ta sukrijin, hukuma ta wiski wa damara. Hukuma ta wiski bas wa sila. Ma fi hukuma tani de. De hukuma shatir, hukuma de? De hukuma bi farrij muwatin Junubi miskin, Junubi miskin ma indu faida, sukriji bas fi America, fi Canada. Asa lo kan umon indu guwa de, de kam gurush umon bi farrij Doctor Okony? De kam gurush umon bi farrij Doctor Okony lo kan umon indu guwa? De gurush ta dawla kulu yau umon bi jibu ashan farrij Doctor Okony. Le shunu? Doctor Okony gal shunu? Gal bas Salva Kiir gaid bul fi jisim bitau. Lo ita ma gaid bul fi jisim bitak, le ita gaid shakal ma nas? Lo ita ma gaid bul fi jisim bitak, le ita gaid shakal ma nas? Asa lo zol gal le de kam mara de ne gaid kutu sura bitai fok, ana homeless, ana shunu, ana shakal, de ana ma ana. De freedom ta umon. Aw mara bitak amal kede, de freedom ta umon. Why should I fight them? De freedom ta umon. De yau bi gulu freedom. Gaid jibu Riek, gaid jibu Olony de labis tanura. Olony labis tanura ta mara de, Olony ma gaid shakal ma nas. Le hukuma ta sajmanin del, dwangas del, bi shakal ma nas, nas gaid kalam be kashum taum? Freedom of speech. Asa dawla fadal fadi, bas gurush kulu shatatu. Ha? Wa gurush kulu sarafu, la, karabu fi alam kulu bi farrij masakin. Wa asa dawla biga, jesh fadal, jesh fadal bidun mahiya. Le? Lanu gurush gaid farriju masakin gaid kalam. Jesh fadal bidun mahiya. Wa baad shuwa de jesh de zatu bi darab rais zatu. Jesh de zatu bi darab rais zatu. Asa fi muk ini? No. De muk bita wiski wa dushman. Lanu lo indak muk, ita bi gulu ke, kede Junubin shitim, lakin ana bi amal haja kwes. Ma haja umon gaid kalam de fi. Lo ita gaid bul fi nafsak, ma ita ayan, amshi mustashfa. Lo ita gaid bul fi jisim bitak, ita ayan, kush mustashfa. Lo de old age, then libis pampers. Libis pampers. Na de ana faham, gaid libis pampers. De age bitak yau gaid kalam de. De age dak de ma de le o lib doran. De age bitak yau gaid kalam. Umur bitak wasal fi umur ta pampers. De ma fadiha. Libis pampers ashan ma tubul bukra. Lakin lo ita gaid bul, indak medical problem, amshi mustashfa. De ma haja ita biktul nas be. Gaid sadu ita asasan. Lo galu Junubin muwatanin, le ita biktul muwatin ta Nuer bi tayarat, de ma haja batal?